Kwe', ni'n teluisi Kalolin Johnson. Nujj Tom aqq Carol Anne Johnson. La wela'kw ketu' kinua'tuloq, aqq jel mu awsami-nutaw wi'katiknji'j. Me' tal-wlo'ltioq katu la wela'kw? Me' katu welqatmu'tioq? Pasik ketu' tlimuloq ta'n tel-wela'liek, ta'n tel-pejita'yoq la wela'kw, aqq ta'n teli-apoqnmatmoq alasutuo'kuom. So, na teli-practice-ewultiek wjit la princess pageant, ekina'muksiek ta'n tli-lkita'tesnen aqq ta'n tlua'titesnen. Jijuaqa la wela'kwek na telimuksiek, nuta'yoq na talent-muow. Na ni'n poqji-we'kwata'si. Ankita'si, tal-lukwetes ta ni'n wjit la talent? Telimsi, mu awsami-ntawtesinu, aqq mu awsami-ntawintu. Katu na'sik i-pipanimuksi na, ki'l net naspin YouTube, el temin Climb? Kaqi'sk kisi-tlima'soq, e'e, ni'n na. Katu na'sik, keru lalan kuechi Kalolin, amok malik suali. Naspi app na CTV, Mass for Shut-Ins, i-alasutmamk. O', meski'k talent, na maskudma. O', na emmo legaida. Ankita'si, access pita'si. Klapis na ika'y ni'knaq. Ilaji mɨta naji-npay. Aqq ke'sk mna'q naji-npawan, alasutmay na, etamk Niskam. Niskam, tal-lukwetes ta ni'n wjit la talent? Aqq mikwimsianek, nata'-l'nui'si, nata'-l'nui-wi'kikey, nata'-l'nui-kiljey, aqq kepmite'lsi ta'n teli-l'nui. Na nuku' nepayanek. Ika'q la eksitpu'k, me' ankita'si. Jijuaqa la ktapekiaqn ika'q nunjek. Nutmaq ta'n tujiw nutqweyanek, nkij aqq nujj etl-pipuaqtma'tijik aqq etl-lukwejik. Aqq telimsianek, na he, nekmewey ewe'wm wjit talent. Na nekmewey ewe'wm wjit talent. Na telimsi, nekmewey ewe'wm wjit talent. Aqq ke'sk mna'q naji-tla'tekewan, mui'maq app Eskisoqnikewaq, kesatm teli-apoqnmatultijik. Kisi sa bugwalo ni'n nemu'loqopnek Eskisoqnik celebration. Ketu' apoqnmuioq la wela'kw? Nebi do ula, ta'n tujiw naqa'tuan, matte'toqsɨp kpitnual. O', welta'y. Na'sik, mu naqa'tuan la, naqa'ita'toqsɨp. Kisna bidu ogolla mambultu, e'? Naqa'ita'toqsɨp. Telte'tm kiskaje'y nike'. Pasik wjit kilew la wela'kw. Telimuloqop, mu awsami-ntawintu aqq mu awsami-ntawtesinu, aqq ni da kir la mij go pas me way. Na'sik, nkij telimit, tu's, jiksitui. Teleyin na ta'n teleyin, aqq me' ne'kaw kepmite'lsi ta'n teli-l'nuin. Telte'tm nike' kiskaje'y nike'. A'a, bu de ne? Na he? Hit it, sound man. Give me the old thing. Don't deal with the hand. No contact. Don't deal with the vaccine. Only with the L C. I can jump in on one. Mo Daan dech, kitu mu daan delu wetni. Hafrik situ mu, kitu mu daan delu wetni. Dali kaladu, witik mitu waditu. Kina mu daan dech, daan delu yona mutida. Get me there, see. Daan delu wet dakayen. Mo kun tagayo. Daan delu wet abek. Get me there, see. Daan delu yona mutida. Wala liyo. Daho.